ได้ยินข่าวว่าเห็ดละโงกเกิดหลายหลาย บ่แม่นแต่ว่าได้ยินล่ะจ้า เห็นเพิ่นเอามาขายพร้อมพู้นเด้ ป๊าด ได้หลายคัก เพิ่นเอามาขายแหม บาดนี้ก็มีเรื่องเล่า เรื่องเว้า เรื่องว่าแล้ว ข้อยละชวนพ่อใหญ่เขียวว่า ไปๆ พ่อใหญ่เขียว เฮาไปหาเห็ดละโงกหม่องที่เฮาเคยหาปะ มื้อนี้นะเอาอีซาเล้งฮ้างข้อยมาเด้ มื้อนี้ มอเตอร์ไซค์ที่เคยเอามาแต่เก่านั้น ลูกชายเอาไปโรงเรียน เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เพิ่นฮ้างแม่นบ่จ้า มื้อวานนี้ ช่างเพิ่นก็ว่าสามมื้อสี่มื้อพู้นเด้อจั่งมาเบิ่ง แล้วเพิ่นก็ว่าน้ำมันเครื่องแห้งอีหลีจ้า สรุปแล้ว ราคาก็สิอยู่ราว 3,000 4,000 พู้นละ เพิ่นว่าฟังๆ เบิ่งนี่ เพิ่นว่าเด้ ช่างเพิ่นแจ้งมาแล้ว เพิ่นก็เลยเอามอเตอร์ไซค์แม่หั้นไปโรงเรียน บัดนี้มันก็เหลือแต่ซาเล้งละจ้า ก็เลยพากันบืนบกบืนบากเอาซาเล้งมาเก็บเห็ดบัดนี้ ด้วยความอยากมาหั้นนะ หาดอนใดดอนใดก็มีแต่ฮอยเพิ่นเก็บก่อนแล้วจ้า คนนี่ก็เต็มป่าเต็มโคก ย่างเลาะซ้ายย่างเลาะขวา จักขึ้นเหนือจักลงใต้ มีเบิด พ่อใหญ่เขียวพาข้อยย่าง ข้อยก็เมื่อยเข่าแล้วจ้า เห็ดบ่เห็นบัดทีนี้ หาจนว่าข้อยย่างว่าสิได้อยู่ดอกจัก 3 โล 4 โลนี่ล่ะ ลาวก็ฮ้องว่า แม่มึง แม่มึง มาเบิ่งอันนี้ เพิ่นว่าเด้ เจอแล้ว เจอแล้ว ข้อยก็ดีใจว่าซั้น เจอแล้วบ่ ข้อยว่า ฟ้าวย่างมา จับกล้องทีหลีทีหลีมาพู้นเด้ เหลียวมาเบิ่ง เห็ดเหลือตาเพิ่นดอกเดียวโคหล่อ พี่น้องเอ้ย วาสนา วาสนาเหลือตาเพิ่น แต่ว่าเสียงฮ้องเพิ่นอยู่ในป่านี่แซวๆ เด้จ้า หมู่เพิ่นหาเห็ดเผาะนี่ก็มีอยู่ เพิ่นก็ว่ายังบ่เกิดเด้จ้า หรือว่ายังบ่ทันได้ไปถืกหม่องมันบ่หือ แต่ว่าข้อยนี่ท้อนี่ถอยแล้วแหละ ข้อยนี่ท้อนี่ถอยแล้วแหละ ข้อยว่า ปะๆ พ่อใหญ่เขียวเมือเถาะ ข้อยบ่ไหวแล้ว ให้เพิ่นเอาซะ ซาได้ซาเพิ่น ซาได้ซาดีจนได้ขาย บัดห่าโตได้ป่นก็บ่พอ สงสัยหมู่เพิ่นมาเก็บ เพิ่นสิมากั้นเอาแต่ดึกพู้นล่ะจ้าพี่น้อง บ่ทันเพิ่นดอก แจ้งมานี่เห็ดละโงกมันก็สิเกิดเป็นดอนเป็นดอน เลาะฮ่องเลาะหยังไปเด้ อยู่โคกนี่ ข้อยก็เลยชวนพ่อใหญ่เขียวมาซ้ำจ้า บ่ไหวดอก บ่มีเห็ด บ่เห็นเห็ดจ้า